Darem adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amen. Sama sasan ka sisi di dingah di sua nunda program anu Minggu ati. Anu Minggu ati darem ta sita, anu Minggu 11 lepas Trinity. Ata ingat kuasa Tuhan Tapa. Ata pikirin kuasa Tuhan Tapa. Baik darem sembah, baik darem doa, baik darem pengenai ta. Sisi di an dingah pengenang kudus i. Patut geta sama basa so Injil Saint Luke, utung 1, piju ta basa so ayat 46 da ayat 55. Diang Injil Kudus ati, ayuh nyedundan, ayuh kidaan pasal ragu puji Mary. Ragu puji Mary ati, ai ruai beguna, rebis-rebis i darem ta nura susah, darem ta gapang. Rebis-rebis i mediang 14 anu ti ata darem PKPD. So preg ani di nai ta, so preg ani di patut ta kanu, tunda, membada ta gapang. Ata taru ta positif lah. Ata taru ta darem ta nai suap, bagu masam pekara. Pak minggu ati, kambet ta sabah di Tapa. Kambet ta ingat Tapa. Basa Kudus ye nanu ti ruai ngaduduh i, ruai ngakenai, ruai ngamenis i, kagah kidaan deta. Mun Mary geh. Ayuh baba mara, pak ayuh mo biti. Ka darem ayuh biti, ayuh ingat di tua i Elizabeth. Idi bidapet ngayuh. Ayuh mite saduh. Mite masi di tua i Elizabeth. Anu meh sebab ta keringah ia nyanyi puji i, ragu puji i. Ayuh mite ampun, mite masi. Sebab ayuh ingat, kemaki ayuh an mite turung. Kemeduh di pimasi Elizabeth ati. Amai Elizabeth ati, ayuh ne daya ade biun sabah. Jadi ia di dapet Elizabeth. Di dapet Elizabeth, ayuh mite turung. Elizabeth ati sawun Zakaria. Ayuh ne sindu John the Baptist. Zakaria ati sama John. Jadi muti meh cara pimudip ta. Baik darem susah, baik darem senang. Ata perlu an nagi dengan ta ngata miung, ngata kelakar, ngata mite saduh. Deh saduh di wang ringit. Pak ayuh mite turung i ani ade ajar ade ngin daya. Semuti ini dinai Mary. Darem susah. Di pengenang daya nang adepi. Pak ayuh madapet tua i Elizabeth ati ngai mite saduh, mite ajar. Sa ati ni, sa muki gaya ia nura penyusah i dapet jadi penyaduh, dapet saduh di umu depi. So, barang mana Kristian, sebenar geta, darem ta susah. Memanglah physically ta susah. Pak manyah ta kambet penyabah ta di Tapa darem Jesus Kristus. Kami ta nempuh kayuh ti sadi deh kedaan deh berdoa ke Tapa. Ata memang teru. Amai kayuh ti bada ta ruai susah. Dede dede di nini ata nai di barang nu. Ja meh, sebagai daya Kristian, ata sama-sama ingat, ani pengenang saduh na ta mita so ragu Saint Mary, darem ta sita anu diocese ta dinu ati. Ata berdoa yin diocese ta dinu ati. Anu meh ta keringah di ayat 46 Mary nang, "Atin ku memuji Tuhan. Simangi ku gaun sebab Tapa ade pengudip ku." Ani meh reti i? Ani meh dunan i? Ani meh ajar di tumit ta so pimiu Mary ati? Ayuh nang atin ku memuji Tuhan. Reti i darem susah Mary ati. Darem meh kedingah pengenang saduh so tua i Elizabeth, ayuh memuji Tuhan. Ayuh ngati ni memuji Tuhan. Semene geh semangi gaun sebab Tepa adi jadi pengudip i. Jadi ati meh pingenang di patut ta pakai, patut ta tamit, darum ta nura susah mun ati. Isa pikir kira ta deh bersut, puan ka stres, pak ingat meh Tepa adu-adu agi ngata. Ingat meh Tepa adu-adu sindek ngata. Jadi semuti ina, sebagai padri, deh geh ya, deh dog susah. Sebagai padri, manusia biasa. Pak pingenang ati dua duduh i, sebab ta sama dingah Mary, semuki Mary menempuh susah payah diang pemudip i. Ayuh memuji Tuhan. Ayuh memuji Tuhan. Ayuh bada pingenang Tuhan ti kayat pemudip i, kerindu jaga i. Jadi kedua, so pimiu 48 ati, ayuh nang amai ayuh meh ingat aku di urun ni. Jadi diti meh kala kidaan di ta, keme ta nang adep ta sabah di Tepa. Keme ta nang adep ta rindu di Tepa. Pingenang Mary ati ruai petetek. Ngaku adep i urun Tepa. Urun Tepa adi teken timengan. Yes. Betul. Ati meh ta ingat Tepa megi ngata, deh jo so ta walaupun ta darum susah i. Jadi nembu taruh i, darum ta basa Injil ati, ayuh kagah keadaan di ta, sebab kayu adi bas Tepa adi berkuasa meh nai di aku. Ani meh kayu bas di nai Tepa diang pemudip ta? Lebih-lebih si mun desan nu minggu ati. Kayu di bas nai Tepa yun ta ino, bada ta dapet keris jua, bada ta dapat ngasung, walaupun darum ta susah payah, dog soba COVID-19 ati. Sesan ta memekat darum seramat, dapet ngasung, dapet keris dingan ta, dapet keris rawang ta, dapet keris manak madis ta. Ati meh kayu di bas di nai Tepa yun ta. Patut ti ata nga atin segan. Atin an ngen puji, memuji Tepa sebayu ta nai pingnai ta. Ati patut ta nai. Ane mereti, darum ta basa Injil ati. Ayuh menai kayu di berkuasa, menai di soprek ta. Jadi ata patut ti memuji aden i. Bada i kudus diang pemudip ta. Deh remah, deh reju, pak berdoa, mite masi so ayuh. Jadi ayat 50, ayuh kedan di ta, so turap adi ni ka turap ni. Ayuh kedan masi i di ngara adi stabi di Tepa. Adu, adu, adu. Ruai kudus, ruai ngen saduh pingenang ati. Ayuh dikira sisi. Pak ayuh ingat, kagah kedan di ta keme ta sabah. Pengenai kudus Tuhan ati, deh rebu so ta. Pak adu-adu, so turap tu ka turap, from generation to generation. Ayuh sentiasa ngen sadu di ta, ngen sadu di ta. Pak i, bara dingan darum Yesus Kristus, ani di taru ta? Ani di bada ta remah, kijo bada dep ta so Tepa? Jadi diti agi kagah keadaan di ta. Rabis-rabis i ayat 51 ati. Ayuh nang sakati: Ayuh meton tangan i adi berkuasa ka masak bara di meruap samun soprek atur penyeraan ngara. Jadi diti kedaan di ta. Rati diti inu kadang-kadang ata keangkuhan ta, pride ta. Kadang-kadang ata melook down, sa inang berana anu, look down di downtrodden ati. Bara temi. Bara dingan ta di remah. Bara dingan di ta nang ta daya di miskin ati. Jadi pride ta menghakimi bara ati. Sampai ta nang dep ata mau berkuasa. Pak sebagai daya Kristian ati, keme ta ingat. We are not judgmental. Sebagai pride ta ati. Pak ata to love them. Love berarti love over vengeance enemy. Ani vengeance enemy di bada ta ati? Ayuh ne keangkuhan ta. Ata deh bisa bertolak ansur. Walaupun ta nang adep ta di anak Kristian. Jadi ati meh bada ta adu deh rebu, ba diang penyabah ta, ba tede-tede ani nenai ta. Sabab pride ta ati. Jadi ingat meh pingenang darum Injil anu ati ne. Ayuh meton tangan ni adi berkuasa ka masak bara ati adi meruap. Samun soprek atur penyeraan ngara. Jadi diti meh patut ta teru Tepa, keme ta pakai pride ta rek ngukum daya. Re nang daya, re de setuju ngan daya. Ati meh, re pakai Tapa di ta. Kuasa i, kuasa tangan i. Re perapat ta bada ta humble. Jadi ingat meh pengenang ati. Jadi ayat 52, ya kagah kedan ta. Ayuh mabisor raja-raja di berkuasa di takhta i. Tingga meh. Ata tingga meh sejarah. Tingga meh bara di berkuasa ati. Dibandingkan nga empire Christianity ati. Walaupun nak yo peju'u so siit. So pekara di lemah. So kayuh di tetu-tetu nang manusia derem ong ati. Kami ta banding nga perintah Roman sati. Ayuh merintah bego kuasa ni. Sama gandui nga agama Kristian ati. Pak diki meh perintah Roman sati, dibandingkan nga Kristian ati? Diti meh ta Kristian. Ani-ani dinai ta ati, deh ya tui. Contoh i, mun pimudip ta da Kristian. Sopun Kristian, yes. Pak kami ta mau parik sederem ong ati. Saki doa i. Sama ke doa i. Sama ke dinai. Diti bada ta sabah. Ata tingga Saddam Hussein, maki Saddam Hussein madin? Ata tingga empire dawo i. Ayuh merintah ong ati. Ke mana bejaru. Ata tingga mu Raja Brooke ati, ayuh di Sarawak, merintah Sarawak, maki merintah. Kristian ada di tinggi, agama Kristian, sebab payah praktis penyerindu i. Sawu betul i nang dalam Kitab Kudus ati. Ayuh mabisor raja-raja di berkuasa so takhta i. Ka mbuh katuh daya adi teken timengen. Teken timengen ati dei remus, dei pasal beauty, peremus diang pinyabai. Ayuh perapat tedepi, ayuh berdoa ke Tuhan Tapa. Semenu geh ta mana Kristian. Dalam ta sabah Yesus Kristus. Manyah bada. Ani ni pingin dengan Tapa di ta. Ya pakai ta ngajas daya. Reti make us pride. Pakai anu ngata memuji Tuhan. Pakai anu ngai ngajar ta bada ta semuki ta pakai i ngenai kena di bara daya beken. Ani meh sebab reti LOBE, reti wah turupi. Semenu geh masa ta ingat Lent ati, LENT. Ani reti? Diti ku kagah kedan deta. To eliminate negative thinking. Jadi reti negative thinking ati kami ta ingat atau aku berkuasa. Sukati ku. Kami ku kaya, sukati ku. Pak ingat meh kami Tapa ngin. Kami Tapa amit aseng ta diang ni second. Kami aseng Tapa ngin, amit, sebab ni second dek, maki ta? Ni kuasa ta? Jadi ajar ti bada ta ingat. Bada ta puan. Kami ta rindu, bada penyirindu ta ati nai kena di dingan-dingan ta, di daya beken. Ani sebab Lent nang let eliminate negative thinking. Manya bada pikir ati ta negative ati ngen pangu duh setuju ke bada adup ta angku. Pak pakai penyirindu ati ngarindu. Sebab i, ata manusia, ayuh duh mun pulau, island, ataupun ata mun hippo, kami ya mamuh. Ayuh duh kira daya beken pak i enjoy mamuh i. Ayuh duh menu. We need friends. Ata berguna di dingan-dingan ta. So, dingan ati masa senang, masa susah. Ayuh puan. Di masa senang de. Memang lah agi daya, agi pemiu i nang sati. Masa susah meting dingan, masa senang bego dingan. Pak duh ta praktis ke menu. Sapa ta manusia, ata berguna di dingan-dingan ta. Bait ani, bait diki, you know. Sebab aku geh sebagai manusia ti, aku rasakan kadang-kadang aku sunyi. Kadang-kadang aku agi negative thinking ku. Maklumlah, oro di tempat daya. I need friends. I need prayer to support me. Lebih mun masa madin. I need friends. I encourage them. So, perintah. Manyah kijo dap ta. Bai diki-diki taru. Don't distance and isolate yourself from the church, because the church is your family. Masa senang, masa susah, the church is your parent. Bai diki-diki taru. Sapa ta berguna di dingan ta. Jadi, kadingi, daram ayat 53, doa Mary, nyanyi Mary nang sati: Ayuh pibisoh daya' di sarata' nga kayuh kena. Ka bada daya' kaya bu bereh. Jadi diti meh keadaan di ta. Deh ti ngata' deh taweh kayuh ti. Pak bada i jadi doa ta. Bada ta kingat ta. Sabab ati ayuh ngen puan di ta. I nang sati: Ayuh pibisoh daya' adi seberek. Bada bisoh daya' berek nga kayuh di kena, kayuh di menis. Ka ingat meh, ka bada daya' kaya bu bereh, bu angan, bu kosong. Jadi diti pingenang Tuhan. Ingat meh pingenang i ti. Ata sama pakai, mutak sarah pakai berkat Tuhan, pinyirindu Tuhan. Ati meh pingenang ngen puan di ta. Ayat 54 i nang sati: Ayuh ingat janji adi moh nai ngan tayung babuk ta. Anu meh jah i. Sumuk babai, tayung babuk ta, keadaan di ta masa ta man. Sibayuh man ayuh ngen ajar di ta, ngen puan di ta, i nang sati: Manyah ndai arap di daya'. Ani tujuan i, ani reti? Darem ta man, ayuh merut ajar ti sama merut nga tubi. Tubi merut ka tain ta, pak ajar ti merut ka atin ta, bada ta ingat. Rindu masi, pakai pengen ngandai kena di daya' bekon. Ati ajar so sumuk babai, so tayung babuk ta, so barai nyamba. Nyamba nang kemidi keris daya', manyah nai kai, nai pito. Pebada ta berdamai. Anu meh. Aku keadaan di ta darem polisi ku. Kami ku tak, aku kami ku di keris daya'. Ai ku deh ku teban babang siap, siap ataupun siap. Aku teban dayung siap. Berarti aku an bedingan, an biayo nga sopereg manusia. Amai ku puan ku ati ina daya' adi kurang. I need friends. Aku ati deh babang, walaupun jadi padri. Aku an biayo. Aku an sua di masyarakat, di komuniti, di diki aku. Ati ajar i adi nang, ayuh meh ingat janji adi meh ndai nga tayung babuk ta. Ati pingenang di aku ingat. Ka ayat 55 ya daan: Ayuh deh kambut an kiren masi di Abraham ka sopereg sesang i neg situ-tui. Jadi diti keadaan di ta. Memang daya' nang, oh, ku ti beken bangsa Yahudi. Mai ku nang katu sesang Ibrahim. Pak ingat meh darem baptisa ta. Ata do baptize. Ata mudo confirm. Ata atina anak Tapa. Anak Tapa dalam adan Jesus Kristus. Anak Tapa ati deh masa baptisa ada, deh ikut syarat ada deh. Pak dalam penyabah atau me puan ada atina anak Tapa dalam Jesus Kristus. Deh nak akad, deh nak ngaku. Pak betul-betul nak Tapa. Pak bege ta manusia, oh, aku ngaku deh daya Kristian. Ngaku deh. Ayu deh secara sadang tani betul-betul. Ada bisa petak Krisno. Agi manusia nang kami, oh, kami ku makabus agi kubur jun ku. Ayu ingat kubur ada, pak we must think beyond the kubur. Beyond the membership. Our responsibility, our commitment to our church, to God. Ati di nang pimiu ati nang. Jadi sesang adi ruai rindu neg situi-tui. Beyond membership, beyond cemetery ati. Jadi manak madis sisi di dingah, sisi di suan nak sembahyang nu Minggu ati, spiritual communion nu ati. Ingat meh tun jundan contoh Mary ati. Kami tak patut belajar ingat puan ni. Agi sangkut paut ti ingah doa Hannah. Doa Hannah di dalam 1 Samuel 2 ayat 1 nu 10. Hannah's prayer. Di ti kingat kagah kidaan deta. Mary ati dayung adi ruai kudus. Ane sebab yun an jadi sindu Tuhan. Sebab ayu kudus, ayu puan Old Testament ni belajar. Ingat, ani tugas ni, tanggungjawab i sebagai sindu. Semena gata sebagai pimas. Dengan mana tu? Dengan pakaian ni tu, dengan kurah tu. Pak bada anak kata ingat. Semengi ruai beguna. Kamu semengi buruk, anu meh tak kiri sedayan. Ruai memberontak liang pimudip i. Ruai deh stabi, deh beradat. Sebab semengi i seburuk. Jadi ku ngaku kubu ajar di sesan noti. Jameh ata berdoa. Isa-i ata sama-sama sua tunda dundan contoh adi ngen Mary ati. Ai nang sati. Tepa Sama, dalam ke belajar, dalam ke tambit tundan contoh so Injil kitab dan wati, ayu ni kekudusan Mary ati. Ke mite kam kakat katu ke. Semenege ke mite kam ampun sopreg kerbisi dalam keangkuhan pimudip mi. Pakai, isa-i ke pakai keangkuhan ati ngakibas adan mai di kudus. Perapat ke, oh Tuhan. Kaya ke, oh Tuhan, pada ke humble ourselves to be a servant. So that we can worship you and serve you in a way that doesn't embarrass you, Tuhan. Dalam adan Jesus Kristus, ke berdoa. Amin. Dalam adan Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Ja meh ata sama nga sopreg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopreg isi sorga, kibas adon Tuhan adi bibragah ka nang, Kudus, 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 Tuhan Tepa di marintah sopreg isi sorga nga ong, sorga nga ong puno nga bragah amai, bragah ka kam o Tuhan di raru sangon. Amen. Berkat ayuh adi manug drum adon Tuhan. Hosana di an di semu. Sopreg ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, ki ati deh bisa kambat kam dalam sakramen. Kam merot kadra mati nami, amai kam me rasur nga ki. Ki ngan terima kasih ka kam, amai kam bah jadi manusia, ma bena nyereja, madog susah jera, berasa neg ka kabes. Kam bah mekat udip bauh, rasu maat ka syurga. Ki ngan terima kasih ka kam, setengah beda tada kayu pijo ki so kam. Selalu turun ki da adu-adu dalam penyeras. Amen. O Tuhan Jesus Kristus, adi lalu kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar ati mendeg ka kaam. Ngaku arap saraku, nga arap adep di begep penyerasi mendis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebeda mai, mai kaam beh nang, kambai angan deh man perengku nga nok dayaku, ngan deh biyen udip dalam adep ngan. Pai masi di aku, aku ati di lalu dos, nunuh ka bedosa. Beda jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai, nga jadi bisig so sigaran dosa, ka dengu nga daya mai di lalu kudus. Aku deh bisa terima kaam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, O Tuhan, dalam rindu nga siet, nga negap semengiku nga adep mai. Sa darem mai mendeg ka aku madin darem roh, aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai, nga dog terima nimun sadis di serung jawin takhta bragah mai di syurga. Kaam di udip nga degem perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa deg setui-tui. Amen. Anima Christi. Roh Kristus nikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, piin di luah so tegang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku, O Tuhan Jesus di lalu kena dingah aku, di dalam tewan mai nyikon aku, denya ku tian nengah sadi so kaam, so pengiyu di arap gerindung aku, di tebel nasengku pegan aku, ka beda aku mendeg ka kaam, sien sama nga so perek daya kudus mai, ku suap memuji kaam selalu deg setui-tui. Amin. Ta bedoa. O Tepa bisa perek, keh ngen terima kasih ka kaam sama-sama nga so perek daya Kristen adi agi di barang mija kudus dalam eklesia mai, di yen semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kaam. Keh mite kaam kiren masi nga mendis mai di keh, sien keh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, aneh neh eklesia, adi kaban so perek daya di sabah, nga daped bisa ka udip di taan adu-adu, dap nyikebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, keh madin nga tinteken mite kaam, turung keh nga Roh Kudus mai, sien keh adu-adu roo dalam kaban kudus ati, sama nai so perek pengenai kena di kaam beh ngatur, sien keh penuh dalam i, beda Jesus Kristus ami ka ayeh sama nga kaam nga Roh Kudus, depu so perek setabi nga bragah deg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di keh adi ree digiti, ka di so perek daya dalam eklesia mai, ka nga penyerasi mendis mai, ngen di keh atin kena atin bisig, sien keh bisa jadi ndi nga kaam. Turung keh merintah penyeran pereng, ka nyibetul pimudip ami di rebih kena, ngatur so perek susah ami. Da masi di so perek daya, sebab kaam beh peruah daya di lalu bragah yen so perek manusia. Ngen di daya di gibaba udip pingampun nga pinurung, nga di daya di meh kebes dalam sabah penyera nga damai. Amin. Ta sama nang so perek. Sama ami di syurga, kudus aden mai, mendeg perintah mai, jadi ra mai dalam ong menu di syurga. Yen keh wati penguman ami, ampun sara ami, men keh ampun sara daya iya. Daya nak mi suba, pak pual so arap. Pak kaam pu perintah, kuasa nga bragah deg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penyeprit rindu Tepa, nitong Roh Kudus, sien roo adu-adu nga so perek ta, deg setui-tui. Amen.